Kiambote, kiambote ku kanda diawukulu di Ne Kongo. E kwaku tuzingilanga dinanga vo Reino Unido, vo Inglaterra, vo kwaku Londres. Disongele vo, e ndiona baki ntangu mwawukulu kininanga vo, e kiokio lumbu bulangieni kwaku Londres, keza kuna tuvangilanga reunião. Ana Ne Kongo, muna yayi ngonda, dia 27 de dezembro, de novembro, lulemvuka, 27 de novembro, das 17 até 20 horas. I lumbu tukala diau di lukutakanu. Mu lomba nginanga, luzeye vo ngonda itwa kwiza, se dikala dezembro, dikala vo ngonda di lukutakanu di nsuka, i ngonda dia zifesta, kansi mawukulu se tumokena, muna yayi ngonda tuninanga ye novembro, mpasi vo tusingi ndu va kimosi, tulenda vanga e lumbu, mvula itwa kwiza, mpasi vo tuvanikini mpovo ku kanda diawukulu. Mu lomba tuninanga kwa mpangi zeto, e wowa tuka kwiza ko, luvanga e lumbu, luvanga e nzola, luiza, tukala va kimosi. Dia 27 de novembro, das 17 horas até 20 horas. Só temos 3 horas, 3. Luvanga e nzola vo, lukatukidi muna nzo, muna ntangu ye fwana, luizidi, luluaka mpe muna ntangu, tukala va kimosi. E fulu tuvangilanga reunião, na luiza, wiza luaka muna estação ye Brixton. Na luaka muna estação ye Brixton, ye fulu tuvangilanga reunião, 5 minutos, mu malu. Disongele vo, na luaka muna estação ye Brixton, na vaika, ina kaka ye pailu, yau dimosi kaka. Bakidi koko ku lunkento. Na vaika ku estação, bakidi koko ku lunkento, mwene Iceland. Iceland, shopping ye nene atekanga e dia, e madia. Na manisa kaka Iceland, kotele mu yoyo nzila, e yoyo nzila i zandu. E zandu di lugwa vo, zandu di Brixton, vo Brixton Market. Na vaika muna ulu, bakidi koko ku lunkento. Left, gauche. Mbala mosi mwene Iceland. Na manisa kaka yoyo e shop Iceland, yoyo nzila kotele. Kulwaki kuna farmácia ko, kotele muna kati ko zandu, wele kaka. Muna kati-kati ko zandu, so mona ponte mu zulu, e nzila ya kalu, lutele yoyo nzila kota muna nsi ponte. Na manisa kaka ponte, vana ntwala, se omona Brixton Recreation Center, muna koko ku luyakala, mwene fulu kinene zinanga vo zi contentores, conteneurs. Wele muna, kotele muna kielo, ve vo mona vo segurança inange vo, wakamba kaka vo ngizidi muna reunião dos angolanos. Reunião do Ana Ne Kongo, Angola. Se anata asonga kuinange sala. Ao nosso povo, povo angolano, a reunião de Ana Ne Kongo para este mês vai ser dia 27 de novembro, das 17 até 20 horas. Temos 3 horas, apenas 3 horas. Estamos a pedir para poder chegar a tempo. Por favor, sai de casa a tempo. A estação mais próxima é a estação do Brixton. Quando chegar na estação do Brixton, você sai da estação, só tem uma saída. Você apanha a esquerda. Assim que você sai, não atravessa, não faz nada, sai da estação, apanha a esquerda. Logo que você apanha a esquerda, você vê Iceland Shopping Center. E quando acaba Iceland, você entra à esquerda. Aquela é a rua da praça Brixton Market. Você entra naquela praça, continua, seja o que for, depois de Iceland Supermarket, você entra naquela esquerda, segue aquela rua. Dentro da praça, continua sempre em frente. Lá no meio, você vai ver a estrada grande, ponte por cima, você vai embaixo. Só basta sair na estação, apanha a esquerda, Iceland, você, depois de Iceland, entra à esquerda. Vai levar 3 ou 5 minutos para chegar na sala. Você entra na praça, continua a praça toda, passa a rua principal, ponte em cima, sempre em frente. Lá no meio, você vai ver Brixton Recreation Center. Na sua direita, vai ver o lugar grande dos contentores. Vai na entrada daquele contentor, diga que sou angolano, vim na reunião dos angolanos. Vão te mostrar a sala da reunião. Bandeko, le 27 novembre, réunion ya Ana Ne Kongo. Oyo bayebi, station proche ezali station ya métro ya Brixton. Soki obimi na station ya métro ya Brixton, na sortie moko, ozwi gauche na yo. Donc soki obimi na station, to ozwi kaka gauche na yo, omoni Iceland ekangana na station. Soki osisi kaka supermarché ya Iceland, na suka na yango omoni entrée, ozwi gauche. Entrée wana yango entrée ya zandu ya Brixton Market. Kotuna mutu te, ocontinuer kaka tout droit na yango. Okoti na kati ya zandu, kaka tout droit, na katikati wana okomona prince ya monene. Otraverser prince wana, omona likolo na yango eza na pont. Otraverser. Soki osisi kaka prince wana, kaka mwa 1 minute na liboso na yo wana, na droite na yo okomona ba conteneurs eza wana ya monene. Ba conteneurs ebele. Omona kaka bato ebele bazokende kuna na kati. Oke kaka na porte, omoni sécurité, biso omoni kino, naye na réunion ya ba Angolais. Bakolekisa yo, balakisi yo esika salle ezali. Esika ya kobunga te. Soki pe oye na voiture, okomi kaka wana, parking eza kuna na nsima. Parking eza nango ofele, mpo na biso bana nyo, parce que eza nango kaka 3 heures de temps. Tokokabola WhatsApp, na WhatsApp bokomona adresse na numéro. Soki obungaki, bokoki kobenga biso na 074040 22327. 07404022327. Basta seguir aí a conduzir. Temos parking lá atrás, pode entrar com o seu carro. Às 20, também pode sair. Não precisa pagar. Entra mesmo lá dentro no parking. E diadi i diambu ngakala diau dia kamba. E chegar a tempo, bokoma à l'heure, linga bosala effort, epai ozalaki olongwaki à l'heure, parce que réunion ebandaka 17 heures ti 20 heures. Tozalaka na 3 heures du temps. Place wana, gouvernement moto apesaka biso yango. Lulemvuka, lukala ye nzola, lulwaka mu tangu. I pangi eno, Toyo Ne Kongo. Di matondo. Ciao, ciao.